বাজারো যাইতা বেটির খরচ করতো। এখন মার্কেটিংগো যাইতা। বেটিয়ে কয়, "দিবাইন না, যাইতাম কি পারতো নে?" বলে, "দিমু আরে।" বলে, "হুনো, 10 লাখ টেকা আছে আমার কাবিনো। যুদি খালি ফাও খান তুলি লইতাম, বাড়িত ডালির পানি খাবাইলিমু।" ইতা খাবার আন আমি দেখিও কাকি, আজও তো বড় খালি ডালির পানি খাবাইতে খাবাইতে বট বড় করিয়া লাইছি না, মানষে ফুলিয়া নাই। দুষি বড় জুরে এক অংশর, ধর, চাইর অংশর সাড়ে 3 অংশ বালা। আর এক দাগি পড়ি রইছে নু, এমনে খালি হুদাহুদি নিয়া খালি অউ না ডালি পানি খারাপ। তো কয়, "খাবাইলিমু ডালি পানি।" বলে, "গাঁওর মায়ে মুরব্বি, আপনারা বুঝর যেরা আছইন না, দৌড়ো, এক ডং কইছো।" "কিয় ডালি পানি খাইতায়?" বেটিয়ে কিতা কর? বলে, "100 দেড়হাম লাগবো।" "ও ভাই, আমারে বলবে, তেন খরচ দিলে আনি।" আমরা খালি খরচ দিলে সওয়াব। তোমার এমনে অইতো, আপনে যুদি মনো করউক্কা, 1 টেকা মসজিদো দেউক্কা, মাদ্রাসাত দেউক্কা, ঈদগাত দেউক্কা, মুকামো দেউক্কা, এরপরে ধরউক্কা নেকির কাজো দেউক্কা, ওয়াজ মাহফিলো দেউক্কা, 1 টেকা দিবা, আপনে 10 টেকা পাইবা। من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها। আপনে এক দিবা, পাইবা কত? 10। আবার আল্লায় কুরআনো দলিল দিয়া দেইন, سبع سنابل। سبع অইলো সাত, আর سنابل অইলো ডাল। একটা দিবা, আপনার একটা বায় সাত ডাল অইবো। في كل سنبلة مائة حبة। আর এক এক ডালেদি 100 100 করি ধরা আরম্ভ অইবো। সাত ডালে অইবো 700। والله يضاعف لمن يشاء। এর বাদে খালি ডাবল অইতে থাকবো। পড়ুক্কা সুবহানাল্লাহ। দেখরা নি? এখন দেখা যায় আল্লায় জানাই দেইন, "وأقرضوا الله قرضا حسنا।" তুমরা যুদি খরচ দেও, তে এক দিলে 18 গুণ পাইবায়। আর অন্তরে বাড়ি বাড়ি খালি আরো বাড়বো। এখন যুদি কুনু মানষে খরচ দিবার অয়, ও সাব অকল, দিয়া দেখইন যান, "দাদা রে, ও আখটিছি, আমারে 10 হাজার টেকা দেও।" আপনার বাড়িত কুনাকুনি পথ ফালাইয়া দুরল করিলিছ। যেমনে নিছে গি, এখন আপনে তার বাড়ি বায়দি পথ ফালাইছে। দেখলেউ খালি কয়, "অউ গেলা গি সাবিয়ার তনে, এখন বর্তমানে নতুন ব্রিজ।" আবার জিগাইছইন, "খানো?" না, বারো মর্দন গেছইন গি খাই। এর বাদে খানো? বলে, "না, অউ দেখছইন গি তোর কা, অউ গিয়াসনগর।" ওটা করি করি তানে 6 মাস আটাইছে। একদিন মনে অয় পাইলিছইন আপনার অউ চান্নিঘাটর পুলো। ভাইয়া, "তুমার রে বা বাড়িত গি পাই না। দিতায় নায় নি বা, দিতায় নায় নি?" ইতা আর আছে না বেটা, "ফাললে ললিও।" দিছে নি আপনার সাধ হুরাইছে নি? মাতইন না নে সাব অকল। "ফাললে ললিও।" তুতা বায় আঙুল হারাইবে। হ্যাঁ। আপনে ইতা আর আছে না বেটা, হর চাই। হারাই দের তুতা বায়দি, মনো করছইন বেটায় মনো অয় মারি দের না কিতা। হর চাই, আতখান অমনেদি হরাইছে। এখন আরো তিন চাইর জনরে লইয়া, "দেখছো নি রে? দেখছো নি, আমারে তো মারিছে।" ঠিক কাম করছে, "দেখছো নি, আমারে দেখকে মারিছে।" ঠিক কাম করলো কইয়া, তার লগে 195। জি, অউ 10 হাজার হালিতা হলটিয়ে। ইতা মানুষ আছইন নি সাব? আর পাঁচজনে কিতা করবায়? এইটাই ফুয়া তুড়ি দেই বাকি। অউ যেন হেরে দিদেন দিতা, বাটে ছিড়ে দেইন যান, যেগিয়ে তুতা বায় আঙ্গুল হারায় না। এমনে আইয়া কয়, "তে টেকা 10 হাজার দিতা আছিল বাবা রে, 100 গু টেকা আছে, গুণ নগি বাবা।" আমারে চাইয়া কইবা, "ইবায় রে পুত রে, আমি বড় বেশে বউ আছি," কইয়া হলে বাঁচুক বা। আর তুতা বায় আঙ্গুল হারাইতে তে টেকাও যাইবো, আর বেইজ্জতও করাইবো, ঠেঙ্গাও ধরাইতে পারে। আল্লায় হেদায়েত করতে হোক, আমিন। আল্লায় বাঁচারও পথ দিছইন। আছে না নি? আপনে ধরুকা বাঁচতা। এখন তো ধরুকা, পয়লা তো নিছে গি, বাটে ছিড়ে দেইন যান। ই বেটা আসলে নমাজি বেটা। খেয়াল করইন যান, আমি অউ যেখান কইয়ার, অউ যেন পয়সায় কুড়ুল্লা দেখিলে আমরা মাথার ঘাম পাও ফালাই। আপনার আমার ঘরো টেকা যায় সামনেদি উড়া দিয়া, অখানতা বুঝাইতাম সারা। এখন তো বেটায় কিতা করছইন, বেটায় তো আল্লাহ, আল্লাহ, আল্লাহ করে, বেটিয়ে তো ইতাত নাই, খরচ যেন আনছিলা আরকজনর গেছ তনে 100 দেড়হাম, বেটিয়ে খরচ উরচ করি বই রইছে। এখন হি বেটারে দিতা পারছইন না টেকা, 6 মাস গেছে গি, দিছে কোর্টো মামলা, কারণ কোর্ট তো খান্দাত। কয়, "আমি আর মাইর হরা দিতাম পারতাম না, যুদি আইনে পাইতে দিমু নে, কিগুর লগে ইগুরে মাত কথা।" মানুষ তো বালা আছে, মনে অয় কুনুকে ষড়যন্ত্র করি দেওয়ার না। বেটায় মামলা দিছে, আর কোর্টো তনে নোটিশ আইছে, আগামী অমুক তারিখে 10টার সময় কোর্টো তার টেকা লইয়া গি উপস্থিত অইতায়। আখতা যেমনে আইছে আপনার নোটিশ, ইখান কিতা রে বউ? বুলে, "তুমি বুলে নিছলায় আরক বেটার টেকা, এখন কুয়ো বেটায় দিয়া দিছে, কোর্টে ফাটাই লইছইন, তুমি অমুক তারিখে যাইতায়।" কয়, "রে বউ, আমার জীবনে আমি কোর্টো গেছি না, আল্লাহ আমারে মাফ করো," কইয়া লাগাইছে এদিন কান্দা। ইয়া আল্লাহ, আখলদার, আখলদার ইতা আছে, দেখো যেন আমরার গাঁওর মাঝে একটা হুরুতা যে বেরোগা, আছে না নি? হগুরে মারি দের, হগুরে মারি দের, হগুরে মারি দের। কিন্তু আর অগুরে মারি দিছে, মারার বাদখানো ইগু বেদুরা লাগছে, লাগার বাদখানো আখতা কান্দা আরম্ভ করছে, তার বাপ আর মা দৌড়ি আইছে, ইগুরে মারি দিল, "হায় রে, আমার ফুয়ারে মারিলিছে রে।" হে খাড়াখাড়ার মাঝে অত আখলদার দিছে বেটু ভাঙ্গিয়া, হে মারলো উলো, তিনগুরে, চাইরগুরে ফালাইছে আগে ধরউকা বাড়ি আইয়া। আর যেমনে আইছইন ধরউকা, মার বাপ ধরউকা, কান্দা হুনিয়া, হে বেটু ভাঙ্গি কান্দিয়া, "এ, এ, মারিছে রে।" হ্যাঁ? আমারে মারছে, ও তো তোমার ভাই আমারে, কোনো মারছে একটা, কোনো মারছে। হুদাহুদি কান্দা ধরছে তো। তুই ইগুর লগে আইলে কিতার লাগি? তা নগরি আরো তিন চাইরটা দিয়া। আর বাড়িত লইয়া যায়। যেমনে হিবায় বাড়িত দেওয়া আরম্ভ অইছে, উল্টিয়া চায় ও ভাই, হে অনতনে দেখায় তার, হে অনতনে দূরে ইতানে, তান বাপর লগে ইয়া তো যারা, বাপে মারি মারি নিছইন গিয়া। আত দি দেখায়। কিতা করছত? কিতা উজা গেল? সামনে বুড়ি আঙ্গুলি দেখায়। আরো বেশি কান্দি কান্দি যারা। দেখউকা, উতুগুনি হুরুতা খেড়িত গেছে, রাখাল ফুয়া। হে হেরেদি বেটু ভাঙ্গি কাম করিয়া, হে অতখান করার বাদখানো দেখা যায়, এখন দেখা যায় হবায় তনে হে মাফ পাইলিছে। আমার আল্লায় জানাইয়া দেইন দি, তোমরা যত নমুনার দুষুষ করো, যদি জুইতে মাম বাকা মিন খাশিয়াতিল্লাহ হাররামাল্লাহু আলাইহিন নার, হেরেদি যদি বেটু ভাঙ্গি কান্দা আরম্ভ করয়, আর চকু বায় একটা ওরা পানি ফালাইতা পারয়। পৃথিবীর সারা আসমান এবং জমিনর তলে যা পানি আছে, সাগর, মহাসাগর, নদী, খাল, বিল, আওর, ডুবা, সারা পানি একখানো করা যায়, আর দুজখর ফুরিঙ্গি একটা যদি খালি অউ পানিত ফালাই দেওয়া যায়, সারা পৃথিবীর পানি খাইয়া উদা অইয়া আরবার দুজখ অইব। অত তেজ। কিন্তু গুনাগার মানুষ যদি কেউ থাকে, আল্লারে ডরাইয়া, ও যে এখন বইছি, আর নাইলে নিরাই গরো বইছইন, বইয়া আখতা মনর মাঝে একটা দুঃখ আনউকা। আর চকু বায় হেরেদি এক ফুটা ওরা পানি ফালাই দেউকা। ও পানি ফুটাইন যদি দুজখর আগুনিত ফালানি যায়, সারা দুজখর আগুনি নিবিয়া ছারখার অইযিবগি, নিবিয়া ঠান্ডা অইযিবগি, দুজখর আগুনির আর পাওয়ার নাই, তাইন উপরেদি উঠিতা। পড়উকা সুবহানাল্লাহ। এর লাগি আখলদার মানষে কান্দইন বেশি। বেটায় রাইত লাগাইছে কান্দা, "আল্লাহ রে বা, ও আল্লাহ, আমি এ জীবনে গেছি না কোর্টো রে বা, আল্লাহ আমারে মাফ করি দেও।" ওটা কানতে কানতে বেচেত অইয়া, আর আখতা বইছে, বওয়ার বাদখানো কাইত অইয়া যেমন ওরা হুতিছে। এখন দেখা যায় সাদা সুন্দর কাপড় ফিন্দিয়া এক মুরব্বী ইয়া তান বুকুত আত দেরা। আস্তা গা ঠান্ডা অইগেছেগি আর খুশবু জারি অইছে, পড়উকা সুবহানাল্লাহ। কয়, "রে, আমার জিন্দেগিতে অত খুশবু পাইছি না। আপনে কে?" বুলে, "আমি অইলাম মুহাম্মদুর রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম।" "ইয়া রাসূলুল্লাহ, আইজ আপনে দেখি আমারে দেখা দিলাইলা, ইয়া রাসূলুল্লাহ।" "আসলে আপনে রাসূলুল্লাহ?" বলে, "অয় আমি রাসূলে পাক।" বলে, "আপনে দেখা দিলা?" বলে, "তুমি নু? আমার উম্মত যে সময় বিপদো পড়ে, ছাটাছাটি করে, কান্দে, আমি মুহাম্মদুর রাসূলুল্লাহ উম্মতর কষ্ট আমি বরদাস্ত করতাম পারি না।" আজিজুন আলাইহি মা আনিত্তুম হারিসুন আলাইকুম বিল মুমিনিনা রাউফুর রাহিম। কুরআনো আল্লায় দলিল দেইন, উম্মত বিপদো পড়লে রাসূলুল্লায় সইজ্য করতা পারইন না। উম্মতর লাগি কল্যাণকামী আর যা মুমিন আছইন হকলর লাগি স্নেহশীল আর দয়াবান রাসূলুল্লাহ। বড় সুবহানাল্লাহ। ওবা, আমার উম্মত তুমি কান্দরায়, আমি বরদাস্ত করতাম পারছি না, আমি এখান কইয়া দেরাম, অউ কাইল ঘুম তনে উঠিয়া অনো যেন অর্থ বিভাগর মন্ত্রী যেইন আছইন, তান কান্দা গিয়া উঠিয়া। হাসানি? বলে, "অয়।" বলে, "কিতা অইবো?" বলে, "তো অতুর মাঝে ভালা অইবো। অর্থমন্ত্রীর গেছে যাইও গিয়া।" ঘুম তনে উঠিছে বেটা, মোল্লা গেছেগি মনে অলা লঙ্গি এখান ফিন্দিয়া বদল সদল। সচিবালয়ে যাইতে গেলে তো বাটে ছিটে যাইতা, তাইন গেছইনগি হেমনে। মানষে জিগাইন খানো দাদা, বলে, "আমি সচিবালয়ে, আমরা মিনিস্টারর লগে মাতমু।" ধুর, অসইব্য বর্বর কুয়ারি। অতা কাপড় ফিন্দি যাইন নি রে? ইনো আইন আছে, ট্রাউজার ফিনতে অইবো, হতা ফিনতে অইবো, হতা ফিনতে অইবো। যাও অনতনে। সকাল তনে ঠাউয়া খাইতে খাইতে জোহরর আজান অইগেছেগি, খালি ঠাউয়ার আওয়াজ। তাইন যাইন হবায় হামাইতা, হিতায় কইন অসইব্য বর্বর, বার অইযা। খালি ঠাউয়া খাইতে খাইতে বেচেত অইগেছে। খাইতাম নি চা এক ঘন্টা চা। ইয়া আল্লাহ, আপনারা যেন বইছইন, আসলে আমি আইজ এক জাগাত গেলাম, 41 বছর অইছে, তারার ইনো বুলে মিলাদ শরিফ নাই। আমি গিয়া আইজ পয়লা পড়িলাম, অউ দেরি অইছে আপনার। বুঝছইন নি? আইন জারি অইছে, কিয়ামতর আগ পর্যন্ত চলবে। জি, 41 বছরে আইজ পড়িছি গিয়া। হবায় দি গেছলাম। বুঝছইন নি? অউ এর লাগি আমার দেরি অইছে। এশার নমাজ পড়িয়া আরম্ভ করছি, আর দূরে দূরে বইয়া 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 অউ আমার একজরা দেরি অইছে। খালি আইয়ার আর আইয়ার, যে দূর আমার। আল্লাহর কি মেহেরবানি, এখন তো গেলাম। এখন তো ই বেটায় তো এখন বেশি মাঝে পড়ি গেছে কি? আছে না নি? এখন কিলা কিতা করা যাইতো? হায় রে হায়। হবায় ঠাউয়াইন, হবায় ঠাউয়াইন। এরা কর্মকর্তার মাঝখানো একজন মুরব্বী মানুষ আছলা, অফিসার। তাইন দেখা দি জিগাইন, "ও বেটা, ই বেটাগুরে তুমরা ঠাউইতে বেচেত করি ফালাইছো। কিতা অইছে?" বুলে, চায় হে বুলে মিনিস্টারর লগে মাতিলিতো। রেতে না মাতে নাই, তোর কিতা অইছে? তার যুদি লাইন থাকে তে যাইবো, আর ইতা কিবা কও ভাই আইবার লাগি। ইগুরে আমি দেখিয়ার বউত সময় ধরি তুমরা একধার তনে মাররায়। হজাই ভাই আইবার লাগি। বেটার কথা এখন মানিলিছইন, অফিসার তো। "বাবা, তুমার কিতা অইছে রে পুত?" "আমি তো তান লগে সিক্রেট কিছু মাত আছিল, আমারে যাইতে দেইন না, অইলে খালি ঠাউয়াইয়া আমারে বেচেত করি ফালাইছে।" দেখি ভাই আছাই, বেটায় অউ মুরব্বিয়ে লইয়া ছুটিছইন আগে দিয়া, যেমনে মিনিস্টারর কান্দাবায় গেছইন, হি বেটায় দেখিয়া চিনিলাইছে, জরিয়ে যেলা পাত্তর চিনে। এরপরে ধরউক্কা বুলবুল পাখিয়ে বাসায়, পরিয়ে যেলা ফুলর খবর আর খুশবুর খবর জানে। قدر گوهر شاه بداند یا بداند جوهری، قدر گل بلبل بداند یا بداند شاه پری. পড়উক্কা সুবহানাল্লাহ। জরিয়ে যেলা পাত্তর চিনে, হি বেটায় দেখে কয়, "এরে, ইতে তো মাল মারি। কাইল মনে অয় রসুলুল্লাহর লগে আপনার দেখা অইগেছে," মিনিস্টারে করা। বুলে, "জি অয়, কিতা খবর?" বুলে, "আইজ বুলে 30 বছরর মাঝে বুলে আপনে ঘুম নাই। রসুলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামে আমারে খবর দিছইন, 30 বছরর মাঝে আপনে ঘুমাইছইন না। যে ওজিফা পড়রা, রসুলুল্লায় কইছইন, অখান তা গ্রান্ট অইগেছে, আমি অউ খবর অখান দিবার লাগি আইজকু আইছি।" "ভাইরে, তুই আমারে হকাল লইয়া আইছস নি?" তো আল্লাহওয়ালা মানুষ। কুনু টেকার বস্তা ভরা, খালি দিনার দেরহাম। "তুই রে ভাই, যতটা ছইবে ই হকলটি তোর।" আইজকু তো যেমনে দেখছে টেকার বস্তা অকল ইনো গিলা লাগায়, ধানর বস্তার লাখান সাজাইয়া থইছে, হে হকলটি আতাইয়া লইছে। দেখছইন নি? আল্লায় খাড়া খাড়ার মাঝে কিলা মামলত বাড়ায়। "কটা ছইছো?" বুলে, "আমি আস্তা ই কুনা আতাই দিছি।" বুলে, "তোর ভালা রে বা, আমারে যেন এক সুসংবাদ, এই উট আনো, বস্তা বুঝাই করো, করিয়া তানে দেও।" "জেগা উগা আছে নি তুমরার, থাকস কিলা?" বুলে, "বা, আমার থাকার নাই।" "অউ 12 আল সম্পত্তি দিলাম, অউ আমি বাউন্ডর করি দিমু, 3 মাস বাদে তুমি ইনো রইবায়, ঘর দুয়ার করি দিমু, আর পরবর্তীতে তুমারে দেখা যাইবো। যাও রে, ঘুড়া একটা দিয়া তানে নিয়া বাড়িত দিয়া আইও।" বাড়িত যেমনে টেকার বস্তা অকল লইয়া হামাইছে, বেটিয়ে জিগাইন, "টেকা দেওয়াইলে আয়?" বুলে, "আমি যে মুনিবর গুলামি করি, অউ তাইন তুড়ার দিছইন আমারে।" বুলে, "কার গুলামি করো?" বুলে, "إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم। অউ যে নমাজ পড়িয়া কল্লা উন্দা করছিলাম।" বুলে, "হাছাউ নি?" বুলে, "অয়, রসুলুল্লায় কইছইন, من تواضع لله رفعه الله।" যে ব্যক্তি আল্লারে ডরাইয়া তার আস্তা শরীরর মাঝে ইজ্জতি জাগা নাক আর কপালরে, سبحان ربي الأعلى কইয়া আল্লার বন্দায় আর বান্দিয়ে কপালরে উন্দা যে করবো, আল্লাহ রাব্বুল আলামিনে তার তিন সিঁড়ি তনে লইয়া সাত সিঁড়ির রিজেক, وترزق من تشاء بغير حساب, আল্লায় তার রিজেকরে বাড়াইবো, ইজ্জত বাড়াই দিবো। পড়উক্কা সুবহানাল্লাহ। মা, এখন দেখা যায় বেটার সম্পদ, এখন তো কোর্টো অইতো না নি, আর কিচ্ছা নাই। আমি বুঝাইবার লাগি পারাম, হকলে তো একধার তনে রসুলুল্লায় ফরমাইছইন, রসুলুল্লায় ফরমাইছইন, খালি হুনবা, হেশে বুঝাইতা নায়। জানইন নি। মেইন উদ্দেশ্য অইলো গি ভিতরে অখান তার দিল, আর আবার আপনারা গফ করতা পারইন না করিয়া। বুলে, "ওয়াজো গেছলাম, অলা হুনছি রে বা।" অউ গফটাউ অইলো গি বড় জিনিস। অউ তো যেমনে গেলা। এখন তো বাদর দিন বেটায় কোর্টো গেছে, 100 দেরহাম যেন দিছিল মামলা, যেমনে গি উঠিছে বেটা। উঠার বাদ অইলো, টেকা লইয়া অনো গিয়া উঠিছে। এখন হি বেটায় কয়, বা, গেছে কাইল রাইত ভাগে আইছে না রুটি এগু খাইতো। আইজ ইগি 100 দেরহাম কানো পাইলো, তে তো মনে অয় চুরিও করছে, নাইলে কুনুগুরে ঠগিয়া আনছে। আমারে যেলা ঠগছে, মনে অয় অগুরে ঠগছে। তো জিগাইন, "তুমি কানো পাইলায়?" বেটায় তো মনে অলা কওয়া আরম্ভ করছে, কয়, "রে বা, আমারে আল্লায় দিছইন রে বা।" এখন প্রতিপক্ষ আছইন না নি, উকিল অকলে তর্ক বিতর্ক করইন। হেইন উঠি জিগাইছইন, "কানো পাইলায় কও না কেনে, মাননীয় আদালত, আপনে কইন না কেনে, কানো পাইলায়।" তাইন কইন, "বলেন না আপনে।" হে উঠিয়া কয়, "আপনে পারলে আপনার অর্থমন্ত্রীরে জিগাউক্কা।" কোর্টো আদালতো উবাইয়া মানষে অমনে উবাইন, তাইন কইন, "জিগাউক্কা।" কয়, "রে বা, 18 মাসর নিচে তুমার জেলউ নাই, হামাইতায় গিয়া অয়। এই কোর্টখান কুনরে?" কয়, "বুঝিও নি, আড়াইন যা।" রে, কিতা বুঝিও নি? তুই আমার আসামি নায়? আসামি অইলে কিতা, জিগাইন না আপনে তানে? চিঠি লেখছে মিনিস্টারর গেছে। তে অনো এগু আসামি আইলো, ইগি আইয়া উঠি তো আদালত অবমাননা করি আমার থুতাবায় আঙ্গুল আড়াই দে। কয়, "আপনে বুলে জানইন, ই বিষয়ে আপনে কিতা মন্তব্য করউক্কা?" কইন যে, "তে তো কাইলকু মনে অয় যেগুরে দিছলাম, অইয়া অগুয়ে, আমার বন্ধু অগু।" খবর লইয়া কইন, "কে?" বুলে, "অমুক।" বুলে, "চাকরিটা কে দিছিল? আমি দিছলাম তুমারে। যুদি ই বেটার লগে এক জরা বেশকম করবায়, আগে যেলা ঠুন্ডা আছলায়, অলা বানাই থইরাখমু।" অইছে নি? কয়, "রে, মারি দিতে তো মোর চাকরিউ নেইবা।" কয়, "আমি," তাইন বওয়াত তনে উঠি সম্মান করি কইলা, "আমার যে 100 দেরহাম আপনে পাইতা, আমি আপনারে তান বদলা দিলেই।" বিচারকে। হি বেটা আছিল খুব বড় মফার মানুষ, ধনী মানুষ। কয়, "দেখরায়নি রে, 100 টেকা দিছলাম, আর অখানর লাগি এখন মানষে কইবা কিতা? আগর 100 গেছে, গেছে যাউক গি, আমি আরো 100 দেরাম রে, আমার মামলাটা দিলাম।" হকল মানষে বইয়া কইন নি কিতা? ই যে বেটা আইয়া বইলো, একবারে দেখা যায় মিনিস্টার অতা, বিচারক অতা, যেবায় যেতা করে হকলতাউ তার, মাল্লাহুল মাওলা ফাল্লাহুল কুল। অউ যে আল্লারে ডরাইয়া, যে পরিমাণে আপনে আমি আল্লার দরবারো উন্দা অইয়া সিজদাটা দিমু, আল্লা রাব্বুল আলামিনে আপনার দুশমন, দুস্ত, হাফ, ব্যাং, জীব, জানোয়ার থাকিয়া সবে আপনারে দেখলে, আমারে দেখলে সম্মান করবো। যুদি আল্লার ওয়াস্তায় আপনে আমি আল্লারে সিজদা দিতাম পারি, পড়ুক্কা সুবহানাল্লাহ। অউ সিজদা দেওয়ার বিনিময়ে আপনার বাড়িত, আমার বাড়িত টেকা পয়সা, ধন দৌলত, মান ইজ্জত খালি আইতে থাকবো, আল্লায় কমাইতো নায়, পড়ুক্কা সুবহানাল্লাহ। পাইলা একটা। আপনার বাড়িত কুড়ুল্লাদি টেকা হামাইতো, মান ইজ্জত হামাইতো কিলা, আল্লারে ডরাইয়া সিজদা দিতা। আর দুই নম্বর পজিশন অইলো বেটার তিন ফুয়া। হ্যাঁ, বেটার তিন ফুয়া। তে তিন ফুয়ার মাঝে হুরু ফুয়া যেগু আছিল, ইগু যেমন গরিব আর কাম কাজ করি খায়, আর মার বাপ গেছইন কিতার মাঝে। আর বড় তো এগু এমনে গুন্ডা মুখা। ইগুইনতে আমার অনো ইয়ে করায়। আমরা বাফাইতি সম্পদ ইগু আইতো পারতো নায়, কুনু কাম কাজও করতে হারতে নায়, তুমারে কুন্তা দিতামও নায়, আর তুমি আমরার লগে থাকবায়ও না কইয়া, তারা হকলতা ভোগ করে বাফাইতি সম্পদ, আর তাইন খালি মা বাফর খেদমত করি করিয়া, মা বাফও মারা গেছইন, একদিন হুতিয়া কয় রে, কুন্তাউ তো নাই। আর মায়ার বাফে যেতা কইতা রে বা, "আল্লা, আমার বাইচ্চাগু উগাই গেছে গি, আমার বাইচ্চায় কাম করি খায়, আল্লা, আমার বাইচ্চাগু বড় অসহায়, আল্লা, আমার বাইচ্চাগু দুঃখী রে বা আল্লা, আমার বাইচ্চাগুরে তুমি আল্লায় চাইও", খালি কইন। আর মা বাফে কইন আর আল্লার দরবারো দোয়া কবুল অয়, পড়ুক্কা সুবহানাল্লাহ। তিন মানষে আপনে আস্তা দিন কুনু মানষে যুদি কেউরে ধরুক্কা সবচে আল্লার দরবারো তিনজন মানষে কইতে মুখ তনে বার করতে দেরি অইবো, কিন্তু আল্লার গেছে দোয়া কবুল অইতে দেরি নাই। তিন গুরু মানুষ, এক গুরু মানুষ অইলা মার বাফ, দোয়া করুক্কা, বদুয়া করুক্কা, লগে লগে কবুল। আরো গুরু মানুষ আপনার শরীলো, আমার শরীলো শক্তি আছে, আরো জনরে থাবা মারি দিছি, আর নাইলে জুলুম করছি। আমার চকু হবগি হবে না, চকু বায় পানি ফালাইছে, কান্দিছে, দুঃখ প্রকাশ করছে। কইতে দেরি অইবো, কিন্তু আপনার আমার বিরুদ্ধে কবুল অইতে দেরি নাই, পড়ুক্কা আস্তাগফিরুল্লাহ। আর আপনার বাড়িত যুদি তিন নম্বর মানুষ কুনু মেহমান মুসাফির কেউ আয়, ই মানষে খুশি অইয়া দোয়া করুক আর দুঃখী অইয়া বদুয়া করুক, লগে লগে দোয়া কবুল অইবো। ই তিন মানষর দোয়া বদুয়া আল্লায় সেকেন্ডর লগে কবুল করবা, কিন্তু ফিরাইন না, পড়ুক্কা আস্তাগফিরুল্লাহ। এখন তো তার মার বাফেরে খাবায় বয়, মা বাফও মরি গেছইন, দোয়া করছইন, "আল্লা, আমরার বাইচ্চারে তুমি খিয়াল করিও।" হুতি রইছে আস্তা একদিন, কয় রে বা, হায় রে জালা রে, সারা জীবন মা বাফর খেদমতও করলাম, কিন্তু কুন্তা পাইলাম না। রাইত হুতিছে, হুতার বাদখানো অয় কিতা করতো। এখন রাইত স্বপ্নে দেখে, অমুক জাগাত যাও গিয়া তুমি, এক বাড়িত কামো যাইবায়, কামো যাওয়ার বাদখানো দেখবায় কিয়া তুমি, কুনু কামো যাইবায়, যাওয়ার বাদখানো যত পাও তুমি, ওবা, শিন্নি খাইলিবা আপনারা, আল্লার মেহেরবানি, চিন্তা করইন না যান, আপনারা যাইন না যান, আমি আমার অউ কথা আটাইলিমু, কারণ আরো তো রইছে নায়নি, ওয়াজ। অউ আপনারার তো পয়সা কড়ি দিয়া শিন্নি আইন যাইছইন, অগুইন তো পাইতা না নি আপনারা? জি, আল্লার মেহেরবানি, আপনারার হক আপনারা খাইতা। আমার অউ কথাখান ফুরাইলে, রাইত দেরি অইগেছে আরি, বুঝছইন? এমনে তো মোবাইল টিপাই টিপাই আস্তা রাইতও যার, আল্লায় দিলে। আচ্ছা, না নি, ইদার ঠিক আছে, কিন্তু ইনো তো একটু বেশ, শয়তানে মুরা মারিও নিয়া কয়, "চলস না, যার গি অকটা।" আসলে যার গি অকটা। আচ্ছা, আল্লায় হেফাজত করুক, আমিন। আল্লার মেহেরবানি, যেমনে ই সিদ্ধান্ত দিয়া পৌঁছিছইন, বেটায় ঘুম তনে উঠিছে, উঠার বাদে রাইতকু হুতি হুতি কান্দি কান্দি হুতিছে, এমন সময় চাইয়া দেখে, এদিনও রাইত অউ বেটায় রসুলুল্লারে স্বপ্নে দেখিলিছে। আল্লার রসুলে কইরা, "ওবা, তুমি এক কাম করিও, কাইল ঘুম তনে উঠি যাইও গিয়া অউ সাগরর কান্দাবায়। তো অনো যে সময় যাইবায়, অনো গিয়া দেখবায়, সাগরর কান্দাবায় তুমি অনো যাইও গি, যাওয়ার বাদখানো এক বেটায় থুড়া কাম করাইতা, তান অনো কাম করো যুদি, থুড়া পয়সা পাও যুদি, অগুইনতো বরকত আছে, খিয়াল রাখিও।" বেটায় গিয়া কামো, হবায় যাইতেউ হউ মুরব্বিয়ে বারইয়া কইরা, "ও বেটা, তুমি চিনো নি অউ কাম?" বুলে, "চিনি।" বুলে, "অখানতা করি দেও রেবা।" কাম করছে, ইতে হেবে দিছে 1 দেরহাম। কয়, "হায় রে হায়, হেবে 1 টেকা নি।" স্বপ্নে দেখছো নি ইগুত বরকত আছে। অউ বেটা দরিয়ার কান্দাবায় গেছে। অইন্য বাইয়াইন যেতা আছইন, ইতায় বড় বড় মাছ আনইন, গোসা আনইন, অতা নিয়া বেটার ঘরর কান্দাবায় ফালাইন। হুরুতায় অগুইন বার করি নিয়া তারার মা বাপরে জিগায়, "আব্বা, ইতা কিতা বা?" বুলে, "মাছ রে ফুত।" বুলে, "আমরার নসিবো নাই নি?" কান্দইন আর কইন, "আমরার নসিবো নাই, গরিব নু রেবা।" কইন, "আইজকু যাইতাম গি, দেখি লইতাম দরিয়ার কান্দাবায় দিয়া, দেখি মাছ বড় আছে নি, খাইলাম না, দেখিয়া তো আইমু।" ইনো গি যেমনে বেটায় উবাইছে গালো ধরি অমনে। আর হেবারে তো মারিয়া থইছে ধরউক্কা জাহাজো তুলি মাছ, আর এক দাগ মানষে পারর তনে কিনি কিনি নেরা। কিনরা যে বেটা আছিল, ই বেটায় 1 দেড়হামর লাগি হি বেটারে বিদায় দিতো পারের না। তো জিগাইন, "ইনো বেটা গালো ধরি উবাই রইলে?" জাহাজর মালিকে বুলে। "জি অয়।" বুলে, "তে কুনতা নিতে অইতে নি?" বুলে, "আমার তৌফিক নাই রেবা, আমার বাইচ্চা কাইচ্চাইনতে বউত দিনর মাঝে মাছ খাইছইন না।" লা ইয়ারহামুল্লাহু মান লা ইয়ারহামুন নাস। যে মানষরে দয়া করের না, আল্লায় তারে দয়া করের না। বেটার মাঝে আল্লায় দয়া দিলাইছে। কইন রে বাবা, ভাই, আয় রে বাবা, কিছু নাই নি রে, কুনতা? বুলে, আছে। অউ কাম করছিল, মাত্র 1 দেড়হাম আছে। দূর বেটা বা দে, যেমনে দিছইন 1 দেড়হাম। দেওয়ার বাদে, "দৌড় দে বাবা, তুই অত বল দিলি উবাই রইছস, তুই যা, তোর বিদায়।" আর এক কাম করিলা, অউ ইয়ো, "ও ভাই, আও বাবা, তোর হুরুতা মুরুতায় খাইছইন না মাছ উছ, অউ অনো বড় যেগু আছে, সবচেয়ে বড় অগুতা লইয়া গিয়া, আর বাড়িত যা, তোর হুরুতা মুরুতারে কইস আমার লাগি দোয়া করতো।" বাড়িত লইছে রে বাবা, বড় মাছ কান্দো করি লইয়া যার, আর হুরুতা বার অইয়া আর যে খুশি আরম্ভ করছে। হায় রে হায়, হুরুতায় বেরিয়া বইয়া খুশি আরম্ভ করছে। হুরুতার খুশির তজল্লায় আল্লার আরশে থরথর অইয়া কাঁপের, পড়উক্কা সুবহানাল্লাহ। ফিরিস্তারে আল্লায় জিগাইন, "আমার এই আরশে কাঁপে কেনে?" বুলে, "তুমার এক অসহায় বন্দারে আল্লার ওয়াস্তে এক বন্দায় খুশি করছে, এরলাগি তার হুরুতা মুরুতা খুশি অইছে, তুমার আরশে আজিমে থরথর অইয়া কাঁপতে আছে।" পড়উক্কা সুবহানাল্লাহ। বেটি লাগছে, এখন তো হুরুতারে দেখছো, এখন বানাইলেই তো খাইলিবায়। বেটিয়ে দা লাগাইছে যেমনে পেটো, আর পেটো দা লাগাইয়া যেমনে কাটাত লাগছে, টল্লারি বারইছে কিতা এগু অত বড়, আস্তা ঘর ফর অইগেছে। پڑھوکا سبحان‌الله. قدر گوهر شاه بداند، یا بداند جوهری، قدر گل بلبل بداند، یا بداند شاه پری. জরিয়া ছাড়া পাত্তর যেলা চিনে না। বান্দরে করফুলর সোয়াদ বুধ অইতো না, কথা নায়নি? এখন তো এবারে কয় রে বা দেখি, ইনো ধনী মানুষ যেইন না, যাইন তান কান্দাত গিয়া জিকায়। ওবা, আমি টুকরি দি ঘুরলাম, চাত্তি দি ঘুরি দেবো, থই এগু মিটিয়ে না, কিতা ই? বুলে, "এগু তো বা বড় মূল্যবান পাত্তর। আমরার মৌলভীবাজার ইতা অইতো নায়, যাওগি সিলেট লইয়া।" যেমনে গেছইন দেখা যায়, এখন হি বেটায় হউ যুগে 70,000 দিরহাম দিয়া অগু কিনি নিলিছে। টেকা লইয়া গাইবি আওয়াজ অয়, "خدمت مادر پدر کن اختیار، تا شوی از مال و دولت بختیار." দুনিয়ার জমিনরে বন্দা, তুমার মার বাপর সেবা করি যাওয়ার কারণে আল্লাহ রাব্বুল আলামিনে টেকা পয়সা দিবো, দলিল তুমারে দিয়া আল্লায় খুশি করছইন, তুমার বংশর মাঝে আর কুনুদিন অভাব থাকতো নায়। বুঝতা পারছইন নি সাব অকল? দুইখান কাম থাকতো, মা বাপর সেবা আর আল্লারে ডরাইয়া সিজদা দেওয়া। অউ দুই কাম করি যুদি মাথার ঘাম আর পাও ফালানি লাগতো নায়, "ওয়াতারযুকু মান তাশাউ বিগাইরি হিসাব", আল্লায় বেহিসাব রিজেক দিবা। আইউক্কা বাবাজি, মাশাআল্লাহ, বুঝছি আমি, আমি বুঝিলাইছি। শিরনি অইতো নি, শিরনি? জি? শিরনি তো অইতো। তে শিরনি যুদি অইবার অয়, তে গেছে বার তো শিরনির ব্যবস্থা করছিলা না নি আপনারা? অনো আইউক্কা, বাবাজি, অনো একটু আইউক্কা চাই। আমার অউ সাবরে ভাই আনউক্কা। এবার আমার হি বেটা আইলো না নি? অউ সাবিয়ার আমার অউ দামান এক বেটা যে। হে? হে? অউ মিজান বেটা আইছইন না নি? কানো বেটা? ও বা, দামান বেটা, কানো বা? হায় রে জাদু। মাশাআল্লাহ, মাশাআল্লাহ, মাশাআল্লাহ। আইউক্কা। দেখি চাই, আমরা, আমার মেইন উদ্দেশ্য প্রত্যেক বছর হকল বইতামই না, না বইতাম না, আমি না আইলাম। দুনিয়াত একজন মানুষ মরিও গেল, আইলো না, কিন্তু আমরার লাগি দোয়া চলতো না নি? কউক্কা তে, আপনারা হকলর খিয়াল আছে নি অইতো? তে অইতে গেলে একটা তকবীর দেউক্কা, নারায়ে তকবীর, নারায়ে রিসালত, ইসালে সওয়াব মাহফিল। মাশাআল্লাহ।